Na zauc chamlou da khang sei Rongmei stock market khou Nifty 50 sei rally zauc chamlou da khou. Meic guayna sei retracement gang puni ni twna lwm tuang e tiki retracement gang mak khe. Retracement khou kai rau ngana ku puni ni twna meic guayna lwm tuang e tiki ku kai mak khe, kai makpui thei rana sei hei retracement makna ku ka the. 200 moving average lan ka the sei ha. Kumna sei Nifty point contribute sw hei Nifty hei sei 100, 200 points moving, 200 points hei Nifty sei tat le. Kumna Bank Nifty zauc ta khou. Bank Nifty hei sei rally tatmei hei Bank Nifty hei point a sei hei 500 points, 600, 550 points ta e tat le Bank Nifty sei ha. Kumna Bank Nifty kena sei retracement gang puni ni twna khwan na ai tiki retracement gang mak ta ka the. Kumna market hei how ai the. Thow kummei profit booking peyna sw khang the, profit peyna taanv khang the. Trend line ni kaina ku ka the, trend line ni kaina ku ka the kummei hei. Kumna taw retracement kai rau ngana ku kamei asan tang puni bo twmei hei meic guayna chingna bammei. Taw hei Nifty khou thu 17,200, 17,100 hei resistance peyna daina nai e. Kumna mei tabui kummei 200 hei kaina ta ka the thu u ku bam nuhmei ka khat nai the. Kumna doran nei sa kan kumna doran nei sa kumna JSW Steel hei peyna market how aina bam ne kummei mei 200 moving average hei lan ku e sa de tu u ta nuhmei ka khat nai the. Profit hei thow kummei thu profit hei kabam kabang khou ruina trend line hei gei kang khou ruina kamei thow kummei thu hold sroumei nunc tu khou ku kumna hei point gei dau si la bam nuh the. Na Reliance ne sei how hakna bammei Reliance hei 200 moving average kan ku ka the. Sei tu Reliance na market khou contribute swmei hei peyna gei sina sw e. Point 80 points ta e Reliance na contribute swna bammei sei. Market kumna Singapore Nifty zauc khou. Singapore Nifty hei bullish swna